Afungahe. Jakobu anahaswa ni babaye hat'u ha Esau. Isaka arihokala adzathumika, na matsoge k'agaona kaheri, wamwiha Esau mwanaye muzhere, akimwamba, "Mwanangu." Esau akihika, akiamba, "Thi mino hano." Akimwamba, "Lola mimi nidzakala muthumia, nayo siku yangu ya kufa siimanya. Vikara hala viyerazho, yani dhiakaro na uhwao, wende tsakani ukaniindzire nyama, unitengezere chakura cha kutsama nihendzacho, unirehere nirye ili nikuhase kabila sidzafa." Vikara Isaka arihokala ananena na mwanawe Esau, Rabeka wavisikira. Bai Esau arihombola kwenda tsakani kwendaindza be arehe, Rabeka akimwambira mwanaye Jakobu, "Nidzasikira babayo anamwambira nduguyo Esau, 'Kaindze nyama unirehere na unitengezere chakura cha kutsama, ili nirye na nikuhase mbere za Bwana kabila sidzafa.' H'aya bai mwanangu, nisirikiza t'ot'ot'o, na uhende nikulagizazho. Enda ko badhini, ukanihalire vibuzi viri vidzo, ili mutengezere babayo chakura kidzo cha kutsama akihendzacho. Uwe undakihala umuhirikire babayo, arye ili akuhase kabila k'adzafa." Ela Jakobu akimwambira Rabeka mameye, "Lola, Esau ndugu yangu ni mut'u ariye na nyoga, ela mimi sina bule. K'ai baba andanihahasa, na aone kukala nidzamukenga na nigwirwe ni lana, na si kuhaswa bule." Mameye akimwamba, "Mwanangu, sikira zho nindizhokulagiza, enda ukahale zho vibuzi viri unirehere." Be achendahala na akimurehera. Mameye akigit'a chakura cha kutsama cho ahendzacho ye babaye chenye. Gonya Rabeka akihala zo nguwo mbidzo zenye za Esau mwanawe muzhere arizokala nazo mo nyumbani, akimuvika Jakobu mwanawe muvaha. Kidza akimuvika k'ingo za mbuzi mikononi, na yo sehemu ya singo iriyokala k'aina nyoga. Gonya akimup'a mwanawe Jakobu cho chakura cha kutsama na mukahe ariwokala adzautengeza. Mstari wa 18. Bai Jakobu achenda kwa babaye na akimwiha akiamba, "Baba." Babaye akihika akiamba, "Ee mwanangu, u h'ani we?" Jakobu akiamba, "Ni mimi Esau mwanao muzhere. Zho udzizhonihuma nidzavihenda. Vikara uka urye nyama nidziyekwenda indza ili unihase." Isaka akimuza mwanawe akiamba, "Vidzakaladze? Mbona udzauya haraka mwanangu?" Jakobu akiamba, "Ni kwa kukala Bwana Mulungu adzanihenda nikalokerwa." Isaka akimwamba Jakobu, "Ndzo hano hehi mwanangu nikuhahase. Nimanye kala u mwanangu Esau jeri hedu siwe." Jakobu akimusengerera babaye, babaye akimuhasa na akiamba, "Mumiro ni wa Jakobu, ela mikono ni ya Esau." Ela k'amumanyire kwa kukala mikonoye ina nyoga-nyoga here ya Esau nduguye. Kwa vizho akimuhasa. Isaka akiamba, "Vidze, u mwanangu Esau jeri we?" Jakobu akiamba, "Ee ndimi." Gonya akiamba, "Mwanangu, nirehera ye nyama udziyekwenda indza, nirye na nikuhase." Bai akimurehera naye akirya. Kidza akimurehera divai nayo akinwa. Gonya babaye akimwamba, "Mwanangu, ndzo hano unidoneze." Jakobu akimwendera na akimudoneza Isaka. Isaka akinusa nguwo za Jakobu na akiamba, "Lola, muruke wa mwanangu here muruke wa mudza adziohaswa ni Bwana. Mulungu naakup'e manina ga mulunguni, na its'i izhalayo vit'u, mutsere munji na divai mbisha. Mataifa nigakuhumikire na at'u makuzamire kwa ishima, ukale bwana dzulu za nduguzo, na ana a kilume a mameyo makup'e ishima. Andiyekulaani ni alaniwe, na andiyekuhasa ni ahaswe." Baada ya Isaka kumarigiza kumuhasa Jakobu, na Jakobu kuuka mbere za babaye, k'avitoere Esau nduguye akidza kula kuindzani. Iye naye akikala adzathayarisha chakura cha kutsama, akimurehera babaye akimwamba, "Baba, uka urye chakura cha nyama wangu, nidziyekwenda muindza ili unihase." Babaye akimwamba, "U h'ani we?" Akiamba, "Ni mimi Esau, mwanao muzhere." Isaka akivinwa ni mwiri zhomu na akiamba, "Ye adziyekwenda indza nyama akanirehera ni h'ani? Nidzarya be mino kabila uwe k'udzadza na nikamuhasa, na ujeri wenye andahaswa." Esau arihosikira zho babaye arizhokala ananena, akihadula kiriro kibomu. Akihadula kiriro kibomu cha utsungu munji na akimwambira babaye, "Ewe baba, mimi nami nihasa." Ela babaye akiamba, "Nduguyo adzire kiujanja, naye nikamuhasa ko kuhasa nidzokala nikuhase uwe." Esau akiamba, "Ndosa anaifwa Jakobu, mana lulu ni lwa hiri kuhala nafasi yangu. Wahala hachi yangu ya muzhalwa wa kwanza, na vivi hat'u ha kunihasa mimi, udzamuhasa iye." Gonya akiamba, "Vidze k'unisazirire baraka?" Isaka akimwamba Esau, "Lola nidzamwika akale bwanao, na nidzamup'a nduguze osi makale ahumikie, kidza nidzamup'a mutsere na divai. Vikara mwanangu, hatha nikuhendereni bewe?" Esau akimwamba babaye, "Baba, hatha kala ni kunihasa lumwenga thu nihasa. Ewe baba, mimi nami nihasa." Esau akipiga k'ululu kurira. Isaka babaye akimudzigidzya akimwamba, "Lola, makalogo gandakala kure na isi izhalayo zhomu, gandakala kure na manina ga mulunguni. Undaishi kwa mushuwo, na undamuhumikira nduguyo. Undizhozikombola, undaribanda gogore kula singoni mwako." Mstari wa 41. Jakobu anachimbira. Esau wamutsukirira Jakobu kwa vira arizhokala adzahaswa ni babaye, akinena kimoyo-moyo akiamba, "Siku za baba kufa k'azi kure, baadaye nindamwalaga ndugu yangu Jakobu." Rebeka arihoambirwa zho ye Esau mwanawe muzhere arizhokala adzanena, wamulagiza Jakobu mwanawe muvaha na akimwamba, "Nduguyo anadzifariji kwa kupanga kukwalaga. H'aya bai mwanangu, henda zho nikwambazho. Uka mara mwenga wende Harani kwa ndugu yangu Labani, kakale kuko muhaka koro za nduguyo zithereme. Muhaka ko kutsukirwa adzikotsukirwa kuuke, gonya nindakulagizira udze. Sendzi ninwi airi muniferere usiku mwenga." Gonya Rabeka akimwambira Isaka, "Maishani mwangu sina raha bule kwa ut'u wa ye mwanamuche wa Kihiti. Jakobu akikala naye andahala muche wa Kihiti kahi za aa asichana a its'i ii, be nindakala ni moyo wani?" Ni hayo tu.